Hello guys, kumrígsunam apíng, ngo Tanvi Patir bí. Sémpéna doida Ranju kaimé dekko dini kao kangké kumanamé, émpila silo gugli té bí gídungku bo. Émpila video sém bonai dung bo masina ola. Tuna video sém skip mapé kalutoka. Odokké video sém kagela ngok Facebook page dém seko seko follow mada ji follow bilang, ngo description do link ém bibitak. I wanted this love to survive. Now when I look in your Hey guys, Ranju kai bí gípuk takbo, supak ngo tatpoyé. Hey guys, kaiyé bí gípuk takbo. Kaiyé, aidun? Aidung. Ngom aipé kalíl dungai. Kapila? Émpéi. Kapila kalíl dungai, lupo. Émpéi. Émpéi? Ngom kapila video bimangan? Video bima dungai, mol dungai ajo ajo ko. Apíng peu ka. Aro ka ngosin mol dungai na, Tanvi bí aiko video mojo dungkubong. Tanvi video kalu dagan na. Bí ako dém tan dekko kangkan pé video mokin kangkubong, supak tani sin aro bojerungko aya dung, subscriber sin barhi dung. So, sémpé ngoluk Tanvi mé apíngé aro aya témílo, kona sé kangkan, sémpé video motil duyé. Aro ka pori dun no? Pori dun? Aipé porilang, school pé gílang, aro émpé abu dé nok ba master iba malai, no kangkan porai pé. Aro ka apíngké video katon? Kato. Apíng bí jikil geda kukam masuru lupor. Aipé mobodung mo. Tanvi bí émpé si siro aiyo pé famous dungkubong. Tani aiyo pé Tanvi, Tanvi émna taddung. Hoi? Sémpé tila gímílo supak video dém motiton, motiton taniyé édé bímé kangkina bojotil gídung. So, édém paru bísin ijotil gena sé sopa. Hoi? Aro kago do yirmangé si siro yirdungku sin. Hoi? Odokké, oh. Bolo daku. Risma, Risma na? Risma soguto. Bíkké result tatla gídung. Result aika émna sadung phone na lugi dakké. Percentage aika? 70.8. 70.8. Letter? Letter dukhon. Physics ogle anthropology. Physics ogle anthropology. Sukan kono physics lo letter pa. Matric do ko kan? Matric do 59. 59. Wow. Sana, so sin eta example, 59 percentage dokké bí science pori gela 70.8, mane 71 é, 71 percentage ko lalen dung. So, sémpé ma pora ma, ngoluk dekko ko kang kídar bí ngoluk pori na, je médak chudak ngokké result kapéyan, ngo aiyo porila élang science lom na. To bím kaira supa nama, second division panggela supak bí first division, aro sin 71 percentage. Taku physics aro anthropology do letter langgela. So, bojerungko ngokké student dung, jot matric do aigela, je ko aiko manin kadak, pas soi khon ko letter panggela matric do, higher secondary do komi dakku. So, édém pimílo ajo ko okkoi dak, je jiman pare ainam do apíngé médak. So, aimílo to apíngé aidak. Aro ka aidan manggom sin atisin mang, jibon sorogo mang. College do ako aimola dakku APSC di botta bottan sakori do pass langkula. Ei, so, no okkom porilí dak? Medical line o gílí dak. Medical line o gílí dak. Entrance, okolo entrance bita mane? BA 17. 17 do. Okay. Best of luck. Aiyopé bilang, aro ka nok ba bulu kala dumílo, nok ba medical porilí dak, porilang aiyopé. So ka no aiyo exam dém bilang. Aro ka pass mílo ako khobor bilang. Ako video molang ko. Aro ka no okkom poriyén, Tanvi? Nursing doctor. Doctor poriyén. Ngoluk Tanvi bí YouTuber doctor piyé. Supak kokal dung, émpé video mola, porinam ésin poriyépé, odokké nolum sin gígo gola bík léngkan nam dém bík mé poram léngkanyé, solo nolu apíngé kala dula, odokké akhirbad ko bilang, ngoluk Tanvi mé, lomdan na botta botta la, doctor ém sin ila dokupé, odokké aina aina gira ila dokupé. Okolokkan original? Bokul Guri. Bokul Guri. Aidak, odokké aiyo porilang. Dei, porito aiyo. Medical pass dan lagi. Odokké college apa lagi? College NL. NL, North Lakhimpur. Bolo pori ko. Lakhimpur pori ko ge konta. So, aiyo porilang. Dei, odokké boxer. Kanchino na ko? Nok class na? 2. Class 2? Class 2 do. Bula Tanvi bí kheli, nolu ni kheli lula. Aiyo, aiyopé. Okay. Poina sé kaya ra. Tanvi kaya ra ni boxer ké? Tanvi ké. Bí porai na bí kindak tu. Lubi tu. Aidak. Aiyo, ngokké 30K subscriber ika. 30K, oh, ngo édémpé pa, bíkké 30,000 ko subscriber ikabong. So, nolu aipé ayanam sém kalang, mapura karon bím ríksu kolo gídung, university lo nolu kinto. Odokké ngosin bím ríksu gela lubika nolum. So lubinam pé nolu sin ayato, odokké supak bí aipé video mojo angkubong. So apíngé édémpé aya lula odokké aro lomdan na 50K idopé, 100K idopé. So Mising Ao channel kan kídídé apíngé subscribe bilang. Bíkkésin, Tanvi késin lomdan na 2 lakh idopé. Ei? 2 lakh ko imílo. Mépon mépon? Mépoyé. Mépoyé. Édé mo. Lomdan na Tanvi lomdan idopé. So, apíngé channel sém aro subscribe bilang, seko seko subscribe ma motu sin. Thank you, kaiyé, silok video sém sogolok bye bye, kaiyé bulu mépin dungku, bye bye. Bye bye.